Хюруу унаад байдаг. Үшөө нэгэ хэды болохолоор, намарай жэжэхэн бороо зунай аадар бороодо адли бэшэ юм. Хүнгэн хуурай набшаһадые нойтон газар дээрэ тараадаг. Сентябрь соо заримдаа дулаан наратай үдэрнүүд болодог. Буряад зон энээниие шара набшын халуунай үе гү, али һамгадай халуун гэжэ хэлэдэг. Зэ. Тиихэдээ, вот энэ текстымнай Света юун тухай уншаа гээшэб даа? Сентябрь соо. Сентябрь соо, зэ, сентябрьнай юу гээшэб? Ямар жэлэй ямар һара болоноб даа? Ямар һара, ямар жэлэй ямар сагынь бэ? Намар. Зэ, намар. Зэ, тиихэдээ үшөө юун гэжэ бэ? Үшөө юун гэжэ текстымнай, үшөө юун тухай гээшэб? Ой тухай. Ой тухай, зэ, Санжа, ямар ой? А? Ой соохи набшаһан хайшан гэнэб? Гоёолтонь унана. Тюма. Агаар ямар болоноб? Багшын нэрэ хэн гэжэ нэрэтэй юм бэ? Агаар ямар болоноб? Тунгалаг болоно. Зэ. Тиимэ, зэ, үшөө ямар болоноб? Тэмдэгэй нэрэнүүдтнай юунууд үшөө байнаб даа? Нэрэнүүдые үшөө даа мэдэнэгүйбди. Өө, уже. Зэ, тон зүб, бэрхэнүүд даа. Зэ, тиихэдэнь мүнөө 42-дохи страницада «Буряад хэлэн» иигээд байна. Дондок Улзытуев. Дондок Улзытуев. «Буряад хэлэн». Байгалай уһандал арюун тунгалаг, басаганай миһэрэлдэл урин налгай буряад хэлэмнай. Эртын манандал үнжэгэн сагаан лэ, эхын альгандал энэрхы дулаан лэ буряад хэлэмнай. Булагай уһандал бузар лэ тунгалаг, бугын нюдэндэл буруугүй һайхан лэ буряад хэлэмнай. Би энэ һургуулияа дүүргэһээр уже 15 жэл, 16 жэл болжо байна. Тиигээд энэ һургуулида эжы абамни хүдэлһэн. Хуу булта багша байһан, баабамни физикын багша, эжымни түрэлхи хэлэнэй багша байһан. Тиихэдээ би эжынгээ нэгэн саашанхи ажалынь үргэлжэлүүлжэ, мүнөө энэ хүдэлжэ байнам. Тиихэдээ эдэ үхибүүдтэ түрэл хэлэн гээшые багаһаа хойшо мэдэхыень, түрэл хэлэндээ дуратай байхыень лэ эгээл ехэ зорилго энээниие табигданхай байна. Тиихэдээ тиигээд юун гэжэ хэлэхэб гэхэдэ, мүнөө хэдышье хүндэ хүшэр сагай болоошье һаа, үхибүүднай түрэл хэлэндээ ехэ дуратай, дуратайгаар өөрынгөө хэлэндээ хэлэхэ, дуугарха гэжэ оролдодог. Тиигээд хэдышье тиимэшье һаа, эдэ зарим үхибүүднай хэлэхэдээшье тулюурхан байха, гэртээ ехэнхидээ ород хэлэн дээрэ дуугаралсаашье һаа, харин буряад хэлэнэйнгээ хэшээлдэ ерээд, буряадаар лэ дуугарха гэжэ оролдоно. Тиигээд үшөө юун гэжэ нэмэхэб гэхэдэ, түрэлхи хэлэнэймнай хэшээл үнгэргэдэг, мүнөө гээд энэ һургуулида бидэн гурбан багшанар хүдэлнэбди. Дашима Дугаровна Доржиева гээд хүдэлдэг, Дэжид-Ханда Дондоковна Санжаева, тиихэдэ би, Сэлмэг Цырендоржиевна, бидэн гурбан багшанар хүдэлнэбди. Тиихэдэ манай дээдэ үеын багшанар гэхэдэ, айгуур мэргэжэлтэй, бэрхэ багшанар хүдэлһэн. Тиихэдэ тэдэнэй тоодо минии эжы Роза Базаровна Шойнжурова ороно, тиихэдэ Роза Ямпиловна Тунжинова, хуу энэмнай дээгүүр лэ эрдэмтэй ехэ багшанар, мүнөө хуу пенсидэ гаранхайнууд, ажалайнгаа амаралтада гаранхай хуу байна. Тиихэдэ Сэсэг Цыреновна Малонова гэжэ өөрын учебник, методическа ном юумэ гаргаһан багшанар. Вот эдэ, энэ дээдэ үеын багшанартаа халаан боложо, бидэн энэ мүнөө хүдэлжэ байна гээшэбди. Тиихэдэ тиигээд үшөө тиигээд дээрэмнай хүдэлһэн зон гэхэдэ, элитэ поэт Бата Базарон хүдэлһэн байна буряад хэлэнэй багшаар. Тиихэдэ Надмит Намсараевич Намсараев гэжэ үри хүүгэдтэ өөрын сценкэ юумэнүүдые хуу табюулһан айгуур бэрхэ багшанар. Тиихэдэ тиигээд үшөө Агван Аюржанаевич Аюржанаевые заатагүй лэ дурдахаар лэ хүнүүд. Энэхэн һургуулидамнай иигэжэ түрэл хэлэ заадаг багшанар лэ хүдэлһэн байна. Тиигээд үшөө юун гэжэ нэмэхэб гэхэдэ, түрэл хэлэмнай оройдоошье халангүй дээрэнь дээшээ үргэгдэжэ, һайн лэ хэлэнэй тоодо орожо байг лэ даа гэжэ хэлэхэ байнаб. Баяр болохоо байхада, һургуулимнай иимэ ехэ өөрын түүхэтэй, өөрын иимэ һайхан бүхы саашанхи үргэлжэлүүлжэ байха шабинартай, айгуур эрдэмтэй, ехэл һайн лэ өөрын удха шанартай һургуули гээшэ ааб даа. Тиимэһээ тиигээд һургуулимнай ходо хүгжэжэ, тиихэдэ энэ үри хүүгэд, энэ һургуулияа дүүргэһэн шабинар бусажа ерэжэ, түрэл һургуулияа, түрэһэн тоонтоёо мартангүй, һайн һайхан, үшөөл гайхамшагтай һайхан дурасхаал болгохо, мүнхэ дурасхаал болгохо үхибүүд лэ эндэһээмнай гаражал байг лэ даа. Эрдэни, уншая тэрэнээ. Уншая даа, шангаар.